Stamatina mi sò svegliata. Ah! Induve seti? Casa rotta! A matina mi sò svegliata. Cartesia! Oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao. Ah! Partigianu, portami via, oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. Partigiano, portami via, chì mi sentu di morire. È s'eiu moiu da partigianu, oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. È s'eiu moiu da partigianu, tù mi devi seppellire. Mi seppellirai lassù in muntagna, oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. Mi seppellirai lassù in muntagna, sottu l'ombra d'un bel fiore. Una pignata, una pumata, oh bella ma, oh bella ma, oh bella magnata. Ma ti... Sì li capisci, nò? Dettu di sta faccia, t'aghju dettu di una pignata, una pumata, una po... Oh cicciona, t'aghju dettu di una pignata, t'hà da ricunnosce subitu sù, hai bisognu di manghjà, hai bisognu di manghjà. Sì li capisci, nò, Pasqualò, t'aghju dettu la casa di li Babel, micca la casa di li magnati, la casa di li Babel. Ah! Ma ùn cunnosci la casa di Babibel? Pari tuttu un Babibel quista quì, eh, chì hè cusì, eh? Oh! Ci hè cicculata drentu? Ci hè cicculata? Chì cicculata? Les prisonniers ùn si dà micca à magnà. Oh, ùn si manghja, nò? Oh Mario! Sì li capisci, nò? Sì li capisci, nò? Ci l'hè nò quì indrentu. Senti, Zucchi, ma ci hè bisognu di purtà sta cicciona daretu? Aiò, và à fà, enfin, ci hè micca à parlà. Oh zittu, zittu, ci hè da ricunnosce, và. Oh zittu, sè mille.